Ira ama ina ba talifusö ma'afefu, u'owai ita ma'afefu, Ya'ahowu, Salom. Ifuli zui falukha ita ba wamatunö-tunö taroma li Lowalangi ba penelaah Alkitab lingkungan, ma zui PA lingkungan, ba minggu ke-3 ba mbaŵa si önö döfi 2022 andre. Fatua lö ta'angerönusi daroma li Lowalangi ba mangandrö ita. He Lowalangima ba zorugo yaŵa, no owulo ndra'aga ba döimö. Ba da ma'andrö öfahowu'ö ndra'aga fefu, fa'ema khöma daroma limö, ena'ö aboto ba dödöma, ba tola möi famamahama, ba möi fa'abölöma ba wolo'ö somasi ndra'ugö. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Taroma li Lowalangi ni'angerönusida, moroi ba zura Matai'o faza 13, ngawua si 44 irugi zi 46. Imane taroma li Lowalangi, "No fahili-hili ira banua zorugo andrö girö-girö nibini'ö ba mbenua nisöndra niha, ba ibini'ö, ba wa'omuso dödönia andrö, ba möi ia i'amawa fefu hadia ia zi so khönia, ba i'öli mbenua andrö." Fahili-hili zui ira banua zorugo andrö niha saniaga, sangalui manimani si sökhi. Ba me isöndra zambua manimani sebua böli, ba möi ia i'amawa fefu hadia ia zi so khönia, ba i'öli da'ö. Si mane da'ö wombaso taroma li Lowalangi, ba si tobali tuho daroma li Lowalangi ni'angerönusida, ya'ia da'ö alui ba okhögö manimani sebua böli. Na tafaigi-faigi ua hadia zi maha ba sebua böli, molo'ö niha gulidanö ba ginötö iada'e, ya'ia na mo'ana'a, moto si maha, omo sebua, sekola sebua, ba töi sebua. Irege na no i'okhögö niha fefu da'ö, ba iŵa'ö dödönia no isöndra zindruhu wa'ohahau dödö. Ba sindruhunia na ta'angeraigö wa fefu da'ö ha harato gulidanö, ha soguna ba mboto. Fefu da'ö tenga si ogötö'ö ba wa'auri niha. Tola manö tobali famakiko, ba tola manö göi tobali fökhö ba wa'auri niha. Ba daroma li Lowalangi andre, ifahaö ita, i'ombakha'ö wa harato sebua böli andrö, ya'ia zorugo. Ba da'e i'o'amaedolagö si mane harato si so ba kabu, ba si mane sangalui manimani si sökhi sibai. Ba gamaedola andre idunö-dunö wa so samösa niha sanöndra girö-girö nibini'ö ba mbenua. Ba duma-duma si sambua ya'ia da'ö samösa niha sangalui manimani si sökhi. Ba hiza me no isöndra girö-girö andrö, me no isöndra manimani si sökhi andrö, ba hadia nifaluania? Möi ia i'amawa fefu hadia zi so khönia, fefu haratonia, ba i'öli manimani andrö, ma i'öli girö-girö si so ba mbenua andrö. I'ila ba aboto ba dödönia wa girö-girö si so ba mbenua andrö, manimani si sökhi andrö abölö ebua mböli moroi ba harato si so khönia barö da'e. Awena i'ila ba awena aboto ba dödönia wa so nasa zabölö baga, wa so zabölö sökhi moroi ba ni'okhögönia barö zi lalö andre. Na iŵa'ö mege taroma li Lowalangi, banua zorugo andrö si mane manimani da'ö. Banua zorugo andrö si mane girö-girö ba mbenua andrö. Ba da'ö wa i'ombakha'ö khöda wa da'ö harato si maha ba sebua böli andrö, ya'ia zorugo. Ena'ö da'ö ni'okhögöda. Da ta'okhögö da'ö, da ta'alui, tahalö khöda. Börö me da'ö wangorifi sindruhu, da'ö wa'ohahau dödö sindruhu andrö. Fefu hadia ia zebua böli, ma si berharga ba dödöda ba gulidanö. Ba ena'ö abölö ebua nasa ba dödöda wa'abanua zorugo andrö. Banua zorugo andrö, da'ö zolohe ya'ita ba wangorifi, da'ö zolohe ya'ita ba wa'ohahau dödö. Andrö wa da'ö nigamö-gamöda, da'ö ni'alui-aluida, irugi ta'okhögö ia. Na si mane ba dumaduma niŵa'önia mege ba da'e. Börö me no lasöndra girögirö ba mbenua andrö. Börö me no lasöndra manimani ba fefu hadia ia haratora. Fefu hadia ia zi so khöra la'amawa. Ha börö ba wangokhögö girögirö andrö. Ha börö ba wangokhögö manimani andrö. Hadia geluahania ira ama ina. Börö me no aboto ba dödöda mbanua zorugo. Börö me no tasöndra wangorifi. No tasöndra wa'abanua zorugo andrö. Ena'ö fefu hadia ni'alu'aluida, harato ba gulidanö, molo'ö ya'ita barö da'e sabölö ebua böli. Ena'ö tenga da'ö sa'ae zindruhu ohitö dödöda. Tenga da'ö sa'ae zindruhu ni'aluida. Hadia i? Ena'ö da'ö zindruhu ni'aluida ya'ia mbanua zorugo andrö. Börö me da'ö zabölö ebua böli. Da'ö zabölö molakhömi ba wa'aurida na ta'okhögö ia. Ta'amawa fefu danö bö'ö, ba böli da'ö tabe'e ba wangokhögö sorugo. Na tafaigi-faigi ira ama ina, hadia manö zi so khöda? Oya manö ngawalö zi so khöda tou ba gulidanö andre. So khöda wa'abölö, fa'atua-tua, harato, kefe ba tanö bö'önia. Na iŵa'ö mege ta'amawa fefu da'ö ba bölinia tabe'e ba wangokhögö sorugo. Na ufe'eluaha ia ira ama ina si mane, na so khöda wa'abölö, ba fa'abölöda andrö da ta'oguna'ö ba we'amöi ba wanuno-nuno Lowalangi. Na so wa'atua-tua, ba fa'atua-tua da'ö da ta'oguna'ö ba wondrönia'ö niha ba zi sökhi. Na so harato, so gefe, ba da ta'oguna'ö ba wanolo awö, da tabali'ö ita howuhowu ba niha bö'ö, ba da tabali'ö ba wotundreheni lala halöŵö khö Lowalangi ma nifotöi pelayanan. Eluahania, wa hadia ia zi so khöda, ni'alu'aluida barö da'e, börö me no ta'ila ba no falukha ita mbanua zorugo. Ba ena'ö fefu hadia zi so khöda andre, da tabali'ö mangawuli ba wanuno Lowalangi, ba wame'e böli, ena'ö tobali sumange Lowalangi ba wogamö banua zorugo. Duma-duma si mane samösa nono matua si no irai manofu khö Yesu. Hewisa ena'ö usöndra mbanua zorugo andrö? Imane khönia Yesu, ba falua goroisa sara ofeta fulu. Imane ono matua andrö, ba no ufalua da'ö. Ifuli imane khönia Yesu, so sambua tö, amawa fefu zi so khöu, ba o'ö ndra'o. Me irongo da'ö ono matua andrö ba abu dödönia, börö me ebua sibai haratonia. Ba da'e ta'ila wa ono matua andrö, abölö ebua nasa bakha ba dödönia harato gulidanö. Moroi ba wolo'ö Yesu Keriso. Irege wa abu dödönia ba wamondrongo da'ö. Moroi ba da'ö ba niŵa'ö Yesu andre khö nono matua andrö ba da'ö göi tola tahalö khöda wamaha'ö. Wa somasi Yesu ba wa'aurida. Na ta'o'ö ia. Na tafalua wa'abanua zorugo. Ba ta'olifugö'ö ita fefu ngawalö hadia ia gisö'isö dödö ba gulidanö andre. Ira ama ira ina, ba wangokhögö banua zorugo, tatehe taröi fefu ngawalö danö bö'ö. Taröi wa'aniha, taröi buabua wa'a'ulidanö, isö'isö dödö ba wangokhögö fefu harato gulidanö. amuata fakhöguta ba gulidanö. Taröi fefu da'ö, börö me da'ö zomba'agö niha ba wogamö banua zorugo. Yesu samösa zanguma'ö, "Mi'ofönai'ö wangalui banua zorugo andrö, awö wa'atulö dödö, ba tebe'e nönönönö khömi da'ö ma'afefu." Eluahania wa da'ö nisia'aigö, da'ö ni'ofönai'ö sabölö ebua bakha ba dödöda, ya'ia wangalui banua zorugo andrö. Ba na no tasöndra da'ö, ba ifabu'u Yesu wa tebe'e nönönönö fefu ngawalö hadia ia wa'ohahau dödö ba gulidanö andrö. Ena'ö da'ö ni'aluida, ena'ö da'ö duho nifaluada ba wa'aurida ira ama ina. Si manö zui dumaduma khöda Zakai'o niha si kayo ba sebua lakhömi. Ba me falukha ia khö Yesu, awena aboto ba dödönia wangorifi sindruhu andrö, irege fefu haratonia ibagi ba niha. Ifalua da'ö, börö me i'ila wa so zabölö ebua nasa si falukha khönia, ya'ia me falukha ia khö Yesu. I'ila wa so zabölö sökhi moroi ba nisöndrania ba zi so khönia barö da'e. Ifalua da'ö fefu börö ba wangokhögö banua zorugo. Andrö ira ama ina, moroi ba daroma li Lowalangi andre, da ta'alui, alui ba okhögö manimani sebua böli andrö, ya'ia zorugo. Si mane da'ö daroma li Lowalangi, ba da tafuli talau mangandrö. Ma'andrö sibai saohagölö daroma limö ama ba zorugo, me no öfa'ema khöma ba ginötö andre, ba tolo ndra'aga ba wamalua, eheha ni'amoni'ö zi faofao ba dödöma, ena'ö mabe'e dödöma göi, soroi ba dödöma göi ba wamalua, irege wa tuho wa'aurima ni'aluima, ya'ia ba wangalui banua zorugo andrö. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga, yaduhu.